بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward, li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, maître de toute l'existence. Azordi mo vinn fer enn video, enn ti video, mo vinn montre, mo vinn demontre klerman, alor ki nou finn kone ki bann sektarien islamis, bannla zot pa swiv Koran, klerman e kategorikman, zot pa swiv Koran. Mo finn dir zot, si zot swiv Koran, ouver Koran, premie ayat, بسم الله الرحمن الرحيم, fason ki zot lir li avek tajwid, nou, nou lir li avek tartil, alor vinn donn nou definision vre, premie بسم الله الرحمن الرحيم. Ou pou trouve, بسم الله الرحمن الرحيم, zot pa finn konpran dan Koran. Apart, zot vinn pran nou explikasion pou vinn explik sesi. Donk, li kler ki bannla pa finn konpran nanye dan Koran e zot pa swiv nanye dan Koran, e ninport kan, anytime, nou kapav gagn enn live debate, mo dispoze pou zwenn zot ninport kan, anytime, pou nou fer enn live debate, mo prouv zot ki zot pa finn konpran nanye dan Koran. Alor ki zot dir nou, zot swiv hadis. Zot dir nou, eski zot swiv hadis? Mintnan dan sa video la, nou pou montre eski vremem bannla swiv hadis, sa bannla. Eski vremem sa bannla zot swiv hadis, oubien zot bann al-munafiqoun wal-kazzabiyoun. Zot enn bann ipokrit e zot bann manter e zot swiv zis kas. Ofet, seki zot swiv, se zis, zot swiv zis kas zot. Zot swiv ni Koran, ni hadis. La, nou pou al gete ladan, nou pou montre zot enn par enn hadis la. Sa video la, mo pou amenn enn hadis avek zot. E mo pou amenn hadis otantik avek zot. Alor, zot pe dir swiv hadis, alor zot oblize met sa hadis la an aplikasion toutswit. Zot pa finn dir, dir nou ki moufti Menk, moufti penk, se pa tou bann ki pe fer biznes lor nom Allah, tou bann ki pe ranpli zot pos, pe gagn kas boukou, bann ki pa travay, zot dir nou ki sa bann parol la, li lao, bann hadis. Mintnan, zot mem ki dir nou swiv hadis, vwala, isi hadis collection, tou bann hadis, liv hadis ki ena. Azordi, nou pou vinn lor Sunan An-Nasa'i, lor enn hadis, vwala. Mintnan, sa hadis la, kouma zot pou trouve, koumansman mem, li klasifie kom sahih, vwala. Sa hadis la, li klasifie kom sahih. Ok, hein? Vwala. Mintnan, أخبرنا عتبة, sa bout la, la, mo bizin reli, parski ou kone ki fer mo reli la, mo krwar tradiksion, bannla pa met li la, hein, parski sa pou zot li irrelevant sa. Nou vinn swiv bannla la, hein, ale. Nou koumans swiv bannla. Li aret depi la. Sa la irrelevant pou zot. Zot tradiksion, li koumanse, ou pou trouve ki te, vwala. So tradiksion, li koumanse, "It was narrated that Jabir ibn Abdullah said." Ok, nou koumanse apartir de la. E vwala. Nou koumanse. Ok. جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبة يحمد الله ويثني عليه بما هو أهله. Donk, ki Rasulullah صلى الله عليه وسلم finn dir dan so khutba, li finn fer eloz Allah e li finn glorifie li fason ki li merite. ثم يقولون, answit li dir, "من يهده الله فلا مضل له." Swiv li la, vwala, nou swiv li ansam. E la, "من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. إن أصدق الحديث كتاب الله." Bon, met sa bout la la, hein. Met sa bout la la. Nou tou kone kan bannla zot koumans zot khutba, zot koumans zot khutba, donk zot pran li depi sesi. Ou trouve bannla koumanse zot fer eloz Allah, apre zot vini zot dir ou, "من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له." Me selman enn bout zame ou tann zot dir dan zot khutba. Pourtan ena li dan hadis, hein, dan hadis otantik la, hein. Hadis otantik la. "إن أصدق الحديث كتاب الله." إن, sertennman, vre hadis, se Allah so liv. Al-hadis la, donk, seki pe dir, tre sertennman, le vre hadis, se Kitabullah. Parey kouma mo pou montre zot dan bann lezot hadis ki vinn pli devan, kot bannla dir ou, Hazrat Umar, enn moman, kot bannla pe rod enn plim pou donn profet pou ekrir dan so dernie moman, kan li ti dor lili, Hazrat Umar, li aret bannla, dir zot, non, hasbuna Kitabullah, sifi pou nou Allah so liv. Mo montre zot kouma mem Abu Bakr Siddiq, li dir bannla, selwi ki ti pe priye Muhammad, kone ki Muhammad finn mor, me selwi ki ti pe priye Allah, kone Allah li pa mor, Allah li la pou tou letan. Mo montre zot tou sa bann kat rightly guided khalifa la, kouma zot finn kondann hadis, zot finn anpes ekrir hadis, zot finn warning Abu Huraira, aret koz manti lor profet. Aret koz manti lor profet e lor so bann madam. Mo pou montre zot sa pli devan la. Me la, isi, tou kloz la mem la, si nou pran sa bout la, la, kot dan hadis mem pe dir, sertennman, le vre hadis, se Kitabullah, me nou fer koumadir nou pa'nn trouv sa bout la, la, parski mo pou vinn lor enn pwin, enn bout dan hadis, dan hadis la, ki tou mizilman kone. Tou mizilman kone la, hein? Nou pou vinn lor sa bout la, la. Nou kontigne. Ok, la, nou kontigne. وأحسن الهدي هدي محمد. Answit, وشر الأمور محدثاتها. Ki pe dir nou la, get vwala. Pir de bann aksion, se bann, tou bann kiksoz ki finn nouvo, tou bann nouvote. Enn, kan zot pou al gete, zot pou al gete root word, kan zot pou al get sa mo la, kan zot pou al fer research, enn de bann meaning, se bann update. محدثاتها. Donk, le pir de bann aksion, se bann update ki zot amene. Zot amene de bann update. Rasoulullah pe dir sa la, hein? Answit, li pe dir, وكل, get sa, hein? Rasoulullah pe dir kouma, hein? Kan Rasoulullah pe dir, وكل محدثة بدعة. Si Rasoulullah finn dir كل, ve dir tou, كل ve dir tou la, hein? Eski Imam Mek oubien ninport ki mufti bann ki pe gagn biznes, pe fer biznes lor non Allah, kapav dir pa tou la? Profet pe dir tou, zot vinn zot dir nou pa tou. Alor ki mwa mo pe dir, si mwa mo ti pe swiv hadis, si mwa mo kone Rasoulullah ti dir sa, mo pe dir zot, si mo ti ena pou al fer namaz dan masjid pie tam, mo fer li mwa. Aret servi Facebook, zot dir mwa aret servi kas la, answit sa papie la, mo aret servi li, mo aret servi tou. Mo swiv. Si bizin swiv. Dayer kan mo ti islamis mem, fason ki mo ti pe swiv li, mo ti pe sinser, mwa mo ti pe swiv tou, mo ti pe rod swiv tou seki li ti pe fer. Tou seki li ti pe fer, ziska mem mo ti al res dan enn landrwa fre. Mo dir non, li ti pe bengn avek delo fre, mo bengn delo fre. Mwa mo fini bengne, mo pa souy mo latet, ziska finalman mo al gagn sinizit. Me aster mo finn ariv enn stad kot mo kapav kontrol tou, tou mo lasante, mo kapav kontrol li atraver bann meditasion, bann healing ki ena dan Koran mem, mo kapav kontrol mo lasante. Me seki mo pe rod montre zot ki mo finn swiv li alalet, mo ti dir non, mo pou aprann Koran, mo osi, pandan 23 an. Mo pou aprann li parey kouma Profet ti aprann. Profet ti ena 25 an, li ti marye avek enn madam 40 an. Premie mwa, mo avoy enn madam, mo ti ena 22 an, mo avoy enn madam 38 an, 16 an. Profet ti ena dekalaz 15 an, mo ti ena dekalaz 16 an. Donk, mo ti pe rod fer tou pou swiv Profet parey. Alor, si mwa, mo ti pe swiv, si Profet finn dir كل, nou kontigne la. Answit, Profet inn dir, وكل بدعة ضلالة. Profet Muhammad, Rasoulullah, صلى الله عليه وسلم, pe dir kouma, tou bid'at dalala, ena diabet sef twa gout ki pou kapav vinn dir nou pa كل la, li pou kontign met dimoun dan legarman, met laenn, fer dezord dan pei, li pou vinn dir nou non. Rasoulullah pe dir, وكل بدعة ضلالة, eski ou pou al swiv sa bann klerik la, bann ki pe rod swa kas, swa pouvwar. Swa zot pe rod pouvwar lor dimoun, swa zot pe rod kouyonn dimoun, met dimoun dan legarman, zot pe met laenn, zot pe instal laenn dan dimoun. Isi, get ki pe dir la, hein? Tou bid'at dalala, e وكل ضلالة في النار. ضلالة في النار. Tou sa bann egarman la pou dan lanfer. Nou finn zis lor sa trwa mo la, la, hein? Vwala. Nou finn lor sa bout la, la. وكل بدعة ضلالة. Donk, وكل, gete hadis, mo pe met lor zot lekran la, hein? Hadis sahih, mo finn fini montre zot koumansman hadis sahih la, hein? Alor, pou zot, Profet Muhammad finn dir, tou bid'at se legarman. Tou bid'at la, pa'nn dir, pena eksepsion la. Alor, zot koumans aplik sa hadis la zot mem avan, avan zot vinn fer dezord, avan zot vinn fer zouloum. Parski mwa, mo pe dir, zot mem qawmi zalimina, se zot mem, ha. Zot pe gagn pinision partou lor later, zot pa pe sanze. Zot pa pe trouve, dan Koran, Allah finn dir ou, finn dir zot klerman, kan zot tourn ledo avek Allah so revelation, zot pou gagn shameful punishment, zot pou gagn bann pinision ontez, zot pou gagn pinision partou, zot pou gagn dezoner partou. Samem ki zot pe fer la. Isi osi parey, zot pe fer parey la, hein. Zot pe invok sa pinision la, la, zot. Zot pa pe kone la, sa pinision la pe vinn lor zot, premie pou gagn pinision la, se zot mem. Se zot mem sa qawmi zalimin, qawmi Samoud la, la. Bann pep arogan, outransie. Bann ki kan pran Koran, met divan zot, zot pran Koran, zot zet deryer. Kan pran Koran, pe met divan zot, pe mok zot, ah, Koran pe dir zot, Koran la ki pe dir, zot pran Koran, zot zet deryer, zot pou swiv hadis. Ale, mo pe met hadis la lor lekran la. Ale, mo pe met hadis lor lekran la, get la, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم pe dir koumsa, وكل بدعة ضلالة. Ale vini, zot tou, aster nou koumanse. Donn azan dan oparler, donn azan dan oparler, enn bid'a pa enn bid'a sa. Mo fer zot, mo remind zot, azan finn koumans donn dan oparler depi lane 1930. Depi lane 1930 finn koumans donn azan dan oparler, donk pankor gagn 100 an depi pe donn azan dan oparler. Savedir, plis ki 1300 an, bann la pa ti donn azan dan oparler, donk bann la ti dan erer la. Ou ki ou pe vinn dir ou dan laverite la. Ouswa, ou dakor ki enn bidra e ou bizin aret li la. Pa vinn zistifie, pa vinn dir, ou dir ou swiv, ki ou swiv finalman? Ou swiv Rasoulillah oubien ou pe swiv enn bann ki pe kouyonn dimoun, bann ki pe ranpli zot pos avek kas dife lanfer? Zot swiv hadis, get Rasoulillah pe dir bid'atin dalala. Donk, premie bidra, donn azan dan oparler, enn bidra ni profet finn fer, ni finn otoriz fer, ni finn dir fer. Kan zot koumans fer sa, lane 1930, al verifie, apartir 1930, pankor gagn 100 an depi zot pe fer donn azan dan oparler. Donk, plis ki 1300 an, bann la finn donn azan san oparler. E zot finn trouve, kan zot finn perdi zot kalifa, ki apre de sa, ki finn koumans donn azan dan oparler. Premie. Aster, deziem kitsoz, met enn bef lor enn kamion. Met enn bef lor enn kamion, eski li enn bidra, wi oubien non? Wi, li enn bidra. Parski premie motor veikil ti an lane 1885 dan lezanviron. Donk, nou pran li, nou round it, lane 1900. Lane 1900 ki finn ena koumans ena motor veikil. Se apartir de la. Donk, profet Mohammad ni profet Ibrahim zame finn met enn bef lor enn kamion. E laba kan ou pe trouv, pe dir sakrifis, pe dir ou sakrifis enn zanimo ki ou finn grandi, ou finn grandi, ou'nn swagn li lor so kat lapat, ou finn amene. Me la, bon, mo finn explik zot, mo finn montre zot. Mo dir zot dan Koran, sapit 17, verse nimero 27, pe dir zot, pe dir, innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin. Pe dir zot, tou bann ki fer gaspiyaz, zot vinn bann frer avek Shaitan, e zot fer kafara stakbara, zot fer lorgey. Zot montre ki zot ena lorgey, zot touy sa, masakre sa bann zanimo la. Bann zanimo ki ti pe fer eloz Allah, sa bann la. Zot fer touy sa bann zanimo la dan gaspiyaz, zot pa ti pe mank manze. Aster ki zot pou al mank manze biento la. Biento ki zot pou al gagn mank manze la. Biento, zot pinision pe vini biento la. Zot kone kouma zot ete? Si, par exanp, mo dir zot, kawmi Samoud, pep Samoud, si Allah ti desann enn gro bef, ti dir zot pa touy sa bef la, be zot ti pou touy bef la, zot, zot ti pou fer tam-tam ar sa bef la, zot ti pou touye. Donk, deziem kitsoz, met enn bef lor enn kamion, zot bizin aret li toutswit, met zot lorgey enn kote. Pe dir, Rasoulillah pe dir la, wa kulla bid'atin dalala, apart ki zot vini, zot dir wi, zot enn bann kawmi zalimin, zot enn bann munafikoun wal kazzabin, zot enn bann manter, zot enn bann ipokrit, zot pa swiv ni hadis, si zot pa swiv. La mo ankor lor premie hadis la, zot swiv sa avan, apre mo pou donn zot enn lalis de santenn hadis, enn par enn. Fer parey kouma profet Ibrahim la ti dir, en, ala zetwal mo Bondie, en, lalinn mo Bondie, en, ale, soley ki mo Bondie la, ale vini la, mo pou dir zot, mo pou swiv hadis la. La mo dir zot, mo pou swiv hadis, nou swiv, tou swiv hadis ansam la, Rasoulillah finn dir, kullu bid'atin dalala. Mwa, mo dispoze pou al fer namaz dan pie tam tou la, mwa. Mo dispoze pou aret servi pou Facebook, pou YouTube, Google, Facebook, tou mo pou aret servi la, mwa. Me selman, koumans met an exekision, Rasoulillah pe dir, kullu bid'atin dalala. En, la, zot pou deklar fou ar dimoun la. Zot pou deklar fou ar dimoun la. Ale, nou get enn kout la, ki bann nimero zot pou servi la. Aster, enn lot zafer. Asosiasion biznes mayat. Eski li enn bidra, pa enn bidra sa? Eski Rasoulillah dan so lepok ti fer sa? Ti fer bann asosiasion biznes mayat? Mwa, mo pe trouv, pou mwa, mo lopinion, boukou pe tom dan sa gaspiyaz ankor. Innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin. Komie fon piblik zot pe gaspiye? Komie fon piblik zot pe gaspiye? Komie kiksoz zot ti kapav fer? Komie kiksoz zot ti kapav fer pou tir bann zenes la dan ladrog, pou tir dimoun dan povrete, dan lignorans? Komie kiksoz ti kapav fer konkret? Pey dimoun zot delo, zot lalimier, tir dimoun dan det sou la, bann dimoun. Non, zot ena enn din lorgey dan zot, enn din egois. Zot din, se enn din egois. Zot ena 200 000 pou koup enn bef, pou zet enn bef. Selman zot pena 2000 roupi pou zot donn zot prop fami, zot frer, zot ser, pou al pey delo, pou al pey lalimier. Sa zot pa pou ena. Zot pou ena 200 000 pou al touy. Zot din baze lor egois. E mo pe vinn dir zot, e atansion, mo fer bann zafer, lefwa mo trouv enn dimoun pe met enn comment ki, seki mo pe vinn dir, mo pa pou gagn dimoun pou swiv mwa. A okenn moman mo pa pe fer video pou fer dimoun swiv mwa. Mwa, mo pe fer mo travay, mo pe pas mo mesaz klerman vizavi Allah Rabbul Alamin, kouma mo pe dir zot. Parski ena boukou travay ki mo ti kapav fer, mo ti pou gagn award, mo ti pou gagn view, mo ti pou gagn reward, mo ti pou gagn view, mo ti pou gagn like. Boukou travay, dan tou aspe, dan tou aspe ki mo ti pou trape, bi iznillah, alhamdulillahi Rabbil Alamin, mo ti pou gagn award, mo trap koz desi ladrog, mo ti pou gagn ladrog, la, award. Dayer, zot pou al get lor mo paz Lavwadipep. Kot mo pase, tou kominote donn mwa benediksion partou kot mo ale. Ale, al dan lezot landrwa, al dimann bann la ki zot ena pou dir lor Lavwadipep. Zot tou, al gete ki bann la pou dir. Me mo pa pe rod sa, mwa. Mo pa pe rod like, view avek enn bann pep ki pa pe aksepte Allah wahdahu. Si zot rezet Allah wahdahu, mwa osi mo rezet zot. Parski mo fer parey kouma profet Ibrahim. O Allah, me ki serti mo pou ale, mo pou al fer enn pep prospere, mo pou al travay pou enn pep, me zot pa pe aksepte oumem. Me si zot tourn ledo avek ou, Allah wahdahu, mwa osi mo tourn ledo avek zot. Alor mo pe montre zot, pe rod tir zot dan dife lanfer, pe amenn zot ver laverite. Nou ena pou retourn ver din Allah, nou ena pou retourn ver millat Ibrahim. Tou seki bann la pe vinn koz ar ou la, mo montre ou la, ou dan hadis la ki pe dir la, hein? Dan hadis la, pe dir, hadis la, إن أصدق الحديث, sa la. أصدق الحديث. Mo dir ou, nou fer koumadir nou pa trouv la, hein? Le vrai hadis, se Kitabullah. Boukou mo koz zot la, hein? Mo dir ou, Hazrat Umar dir, حسبنا كتاب الله, حسبنا كتاب الله, حسبنا كتاب الله. Ki ou'nn konpran? Sifi pou nou Allah so liv. Ou vinn dir mwa Allah so liv pa sifi pou al swiv hadis. La kan mo pe pran hadis, mo met devan zot lekran la, zot pa vinn rod fou ar mwa la. Dear friends, zot swiv kas. Zot swiv kas dife lanfer. Dear friends, zot swiv kas dife lanfer. Parski vremem, eski ou'nn dir zot ou bann la, tou sa bann sek ki zot ete la, eski ena zis de posibilite. Swa tou sek dan legarman, swa ena enn parmi zot ki lor laverite. Right? Parski sa kantite zot kritik zot, sunnat pe dir bann tablig, zot bann wahabi, bann tawhid pe dir sunnat, bann tam tam jamaat. Sakenn pa kontan zot kamarad la. Salafi vini dir tou dan legarman, se dan salafi la mem, vini, gagn tou kalite model, sakenn pe vini pe dir, ena pe vini pe dir, non, zis zot pou al dan jannat, al egare ou al foste, plito al munafikoun ou al kazzabioun. Zot vinn dir zot tousel, sa ena zis pou zot tousel, zot. Ki zot pe fer? Be ladan, ti bizin enn moman, kot enn parmi sa bann imam, mufti, kari la, li kit enn sa bann group fose la, li al dan enn lot. Zame ou pou trouv bann la fer sa, parski sakenn pe gagn zot kas pou defann zot group, zot sek la. Zot pe gagn boukou kas, e pa tikit kas sa. Boukou kas zot pe gagne, ha, get la mem la, sa biznes masakre zanimo la. Ou kone konbien milion zot gagne la, masakre zanimo? الحمد لله رب العالمين, mo'nn diboute, mo'nn pas mo mesaz an tout klarte mwa. Zot fer كفر استكبر, zot fer rebelion kont sa enn ayat Koran la, get sa konsekans ki pe vinn lor zot tou enn par enn la. Zot pou pey li dan tou fason, mo vinn warning zot, mo pe dir zot. Zot kapav pey li dan zot lasante, zot kapav pey li dan ninport ki fason, zot pe fer كفر استكبر kont Allah so bann ayat. La zot pe dir zot swiv hadis. La mo pe met hadis lor lekran la, premie hadis pe koz ar zot la. Ki zot pou fer la? Ale, vinn swiv. Referans la, mo donn zot referans la tou la, hein? Get referans la, la. Ala, chek referans la bien. Sunan An-Nasai, get so bann referans tou la, ala. Zot kapav reserch li, ena get referans la, zot tir Sunan An-Nasai, zot ekrir referans la, zot pou gagn li. Sa hadis la, e li klasifie kom, depi koumansman la ki mo'nn montre zot, li enn hadis sahih. Li enn hadis otantik. Donk, hadis otantik la, tou swiv sa. Sunnat, tablig, tawhid, tou swiv sa. E mo finn montre zot klerman, lor sa hadis la, ena enn plas trwa bon mo'nn dir zot la. كل بدعة ضلالة. Tou bidrat legarman. Alor, tou bidrat legarman, zot bizin arete toutswit. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, tou bidrat legarman, e ou fer bidrat la, hein, be ou pe al dan dife lanfer, ou bizin dakor, ou pe fer bidrat, ou pe al dan dife lanfer. Apre tou vini, ou dir non, be, o Allah, nou pe retourn ver ou, pardonn nou, o Allah. Be, nou pa le vinn parmi bann pep satie, parey kouma kawmi Samoud, nou pa le gagn akate pinision la. Nou pou aret fer biznes lor ou din, nou aret tou sa bann biznes la, nou retourn ver, o Allah, e nou dir, وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.